Minchia, m'haiu arricriatu a manciari. Sulu chi quantu pistiu cchiù pisanti, ca mi cala un sonnu, cu quelli pipi, cu quel poppu, eranu belli, però ci l'haiu tutti nchiummati propriu nni la panza. Mi sentu chinu chinu. E ddu bicchieri vinu di su vecchiu chi m'haiu abbiatu, chi mi sta calannu un sonnicellu ca ora mi cuccu e mi stinnicchiu. Mi devu fari quattru rumpati, ca se no puri lampadari. Ah. E me socira, va, cu me mugghieri, mi volu puttari a scippari li pèssica. A chi mi cuntati? Iu mi stinnicchiu e mi coccu, mi coccu. Ah, chi bellu lettu. Ih, u telefonu. Ê tri di pomeriggiu cu stu cauru. Minchia, ma hannu propriu lu sbaddu a genti. E cu pigghia? Iu nô pigghiu. Lu pigghiu? Non lo pigghio. O megghiu u pigghiu? U pigghiu. Cu può essere a st'ura? Io non lo pigghio. E s'è un ingegnere? No, un ingegnere a st'ura no, non può essere. Già i cosi cinesi. No, nô pigghiu, nô pigghiu, dormu. Poi ci haiu dittu a dda scema. Levimi il telefono della culunnetta picchì non lu vogliu sentiri quannu dormu. E ora stu cosu sona, chi fazzu? U staccu? Iu nô pigghiu. Nun mai lu pigghiu, videmu cu è stu sfacinnatu, va. Prontu? Finalmente ti sei convinto? Cu è lei? Non fare il tuco. E chi è orariu di parrari cu la genti? Non lu sai che a quest'orariu a genti si cucca? Ah, prima mi hai abbandonata. L'ho abbandonata. Sì, su più bello. Senta, pronto, ancora nun l'ho caputu cu è lei. Vadassi ch'iu sono il ragioniere Lattuca. Io sono la tua cicoria, amore. Mua, ti voglio. Ma lei chi vuole di mia? Sto aspettando i soldi della cambiale, caro. Sto aspettando a te. Senta, cu è ô telefonu, si facissi conusciri. Come, amore? Sono io, il tuo passatempo, la tua calia, la tua simenza. Senta, forsi c'è qualchi mburugghiu. Ah, ora ridi. Lei personalmente cu cui vuole parrare? Me lo dice? Ma con te, onorevole mio. Ci donna. Senta, forsi lei ci sta parennu chi sta parrannu con il suo zitu, ho capitu? Come sei volgare, amore. Ricordati che stai parlando con una signora, eh? Senta, scusi, nun haiu capisciutu ancora si lei è femmina o è qualchi poppu. Ah, ma cosa dici, caro? Ma allora sei un pirla. Senta, bada come parra pecchì iu sono ragioniere Lattuca e se m'incazzu veramenti, eh. Ma che ti incazzi? Che ti incazzi, Vito? Ma che ti incazzi? Non fare lo stronzo! Senza sbagghiari a parrari, pi cottesia. Ma caro, io non sto sbagliando a parlare. È che tu sei un impotente. Ti dissi che fino a prova contraria ci haiu novi figghi, ancora mi sentu un cavaddu, senza offesa. Ah, c'hai nove figli e mi dicevi che eri scapolo. E mi dicevi che eri scapolo. Senta, signora, signorina, iu non lu so cu è lei. Iu non la sto ngannannu. No, mi stai ingannando. Iu a lei non la conusciu. Mi stai ingannando. Signora, chianci chi sta pagannu u telefonu. Lo so, massaggi nicchiò e poi si lamenta. Lo so, mi hai... Senta, inguanzata. Signorina o signora, cu è lei? Iu non so cu è lei. Ah, non lo sai? Dopo che mi sono messo con te, onorevole, con te mi sono messo. Dice, donna, ma puccia puttana, perché io che piglio il telefono, eh? Mi stavu cuccannu anticchia. Signora, iu a lei nun la conusciu. A lei nun la conusciu, nun so chi voli diri lei, mi ha capitu? Ah, non lo sai che cosa voglio dire? Ora mi avveleno. E bellu fussi, almenu mi cuccu, ca ci haiu la panza china e m'arriposu. Eh sì, tu ti riposi. Io mi sto preparando le pillole perché mi voglio uccidere. Signora, chi sta dicennu? Mi uccido. Lei sta schizzannu, veru? No, no, scherzo. Sta schizzannu veramenti, no? Ora scherzo. Ora... Signora, poccu di diavulu poccu, pi cottesia, stassi calma, non facissi mburugghi. Ora hai paura, vero? Hai paura? Ma comu fici fari a pigghiari u telefonu? Ma chista è pazza? Ora hai paura? Signora, Ci staiu ripitennu chi iu nun la canusciu, ha capitu? Si facissi parrari pi cottesia. Ormai è finita, l'hai voluto tu, l'hai voluto tu. Ma che dici, signora? La vita è bella. U facissi pi Santa Maria di Licodia, pi San Giovanni la Punta. Ma allora vuoi che non mi uccido? Non s'ammazzare, signora. Va bene, allora devi fare quello che ti dico io. E va bene, faccio tutto. Per prima cosa, togliti la parrucca. Ma se ci ho la tegna. No, te la devi togliere. E ci ho la tegna. Te la devi togliere. E la tegna me levo. Va bene, ora mettiti il dito nel naso. Nel naso? Sì, nel naso, nel naso! E che devo prendere dei palloncini? L'hai messo? Ci ho messo, ci ho messo, ce l'ho messo, ce l'ho messo! Ora togliti le mutande. Le mutande mi devo levare? Toglili, toglili! E perché me le devo levare? Io va bene, me lo sono levate, me lo sono levate! E ora sputati in faccia! Della faccia mi devo sputare? Allora mi uccido! Come? Della faccia mi devo sputare? Sì, sì. Sì, in faccia! Vuoi che mi uccido? Puttana della... Sei sputato? Puh, sì, non l'hai sentuto? Bello porco sei. Che aspetta, non solo, ma nella faccia. E ora ti devi fare una doccia con l'acqua fredda. Cu l'acqua fridda? Ma io ho mangiato ora. Ma manciai ora ora. Allora mi uccido. E adesso, e adesso mi pigghia un coppu. E jettu sangu, tu? E che vuoi, che moro io? Ma dico io, anche io che ho pistiato ora. Vuol dire ora che mi faccio la doccia, accussì mi jetto tutte quelle pipe, quel poppu. Anzi che non mi ho coccato. Curnutu di Cainu. Minchia, stannu tuppuliannu, va, va. S'arricugghienu chiddi dâ campagna. E haiu finutu di dòrmiri stu pomeriggiu? Staiu vinennu, staiu vinennu! Ninu, chi ci voli pi dammi? Ah, quantu ci voli pi dammi? Macari a tia devu sentiri, ou! Senti, ti chiamu a la dopu picchì già ci haiu, minchia, ci haiu i palluncini unchiati e basta, avanti, va, arrivederci.